Mbugwa cia Kimiru, nchungo cia Mumiru. Kuuma Ntonyeri mwanka Thuci. Samahani wenzangu, japo wenyewe kasema, mwenye macho kama yangu na haambiwi tazama. Ruchwa iri bukuruta rwana, ona bwene butikurukunguta. Mwana akiruta kwaria na ruturu, ruchwa iri rubukumuruta. Kiria bwoneka ta buti athomu kana buri ba mariguri. Ingi bukeja kumuruta kuthioma Kimiru gitutani. Wenda kumenya guti buri nju na kio, ka ukire mpuria. Niri ukamenya nini kamusi kana gatauri gakio ngakurukania. Niri ukamenya riria nkwinia nti Kimenya ntathoma. Kandi bunyararaga nduna bugitua gubutwonia buria bwathoma. Guti untu gwe ntitenderia, yu mwitiro ni bwarire kaura. Bwakwa ndejite kubwira ndirutaga na maria nkwionera. Samahani wenzangu, japo wenyewe kasema, mwenye macho kama yangu na haambiwi tazama. Ndikwinyagaga tu na kwigwira na maria nkwionera. Machibu, tontu bwa nyamaria Miru ni kurikua ni mainya menu. Ni bwiuguraga nyuma bwirutana baria bari o mbere yenu. Kirimu kiroura, bwi matu butigua, bwi metho butona. Kithomo ni Ruka 3 au mwari wa 14. Kirikano ikabwira, kinya ashikari baramuria, atui tukathithia atia? Nawe arabera, bugatunya muntu kinya uriku gintu kiawe. Ncokere kairi, bugatunya muntu kinya uriku gintu kiawe, kana bwandira muntu mantu ti jiakwa ni kirikaniro kienu. Nkathiria, ningi ng'anairue ni muchara jwenu, ningi ng'anairue ni muchara jwenu. Kuuma kirikanironi gia Kristo ni ru ruteto rwa Murungu. Tontu bwiji mbiji kurari aki, ona kiu ndikiji ndi na rugu. Tontu murijo n'umwe na nchikari, machibu mbuga bukwigua, na machibu maingi bwari nchikari mbere uchibu bujukia. Iriro nyingi nturani ni jia machibu, ningucoka kairi kuburirikania. Machibu, tontu bwa nyamaria Miru bwarikua ni mainya menu. Miturire ya baria bari mbere yenu ni bwithomithagia nayo. Imagine ni atumite na barua ya ambassador kuretera kana ga ntigwa. Muntu ari cibu ari naku ga kunene, akimigarura igituike kana kae. Ni no ni matigari ma mukora kebe Kimiru kenu kwenda gutara manyua kejera kumbara utara kweja no Miru. Bambetireka. Igantizo, kani tumere gugiri gwa mata. Mbita tontu turi umwana nkare kabuka. Ningwitikaga. No biye goro tonya mwa michuko kauru cha baiko mawa kibare gya kwa na kiando. Nakio agatunya manyamba. Ni mwana mukara kora kana mugamba buri gichukira kwa mone kora mate. Chibu nje nuru mukuna ruku wakunire ruku rwauma ndigi. Umunde ni baria muthambo waitu ndakureterite mbuga Kimiru. Itagwa machibu ni bwirutaga. Gichunchi kia mbere, nketherue chibu witagwa Kiraithe wa Makena, nketherue chibu witagwa Njonji, nketherue chibu witagwa Njebi. Mama ni machibu maria manogoku, maria mejire matuonia uchibu n'utongoria, uchibu ti unyaniria. Ukathi ukina baraitha muthikirio mwendema, wona ati kaba kwanduka, kaba kwanaka, na ni banogoku batiga wira, ona ni kabanurire bakuma micharani. No mama mangi turi namo, ni rwana runyi, ni kuthira na mbikariro ta kiondo, ni amu thina kinyamara magerio, gankani nkondo cia thina, iria cijura Miru, uria machibu, bangi kunyua ni rwana rutathigara, uria chibu, nchobi na ndawa cia ntogoni, jigi turi machibu, chibu akuthangarania mijii, chibu akuthangarania ntura, chibu akwaragania mugongo wa Miru. Ngutigira ungi kuririkanagia uu, machibu, guti mainya matiinyukaga, na guti kwijaga na mugiria. Bukona baichikirie riria akinyire Richabethi, tiratiri, tuone mukweje ringi ti. Ugwai ni mbaria uria ngwenda, iti ni unjara ngogwa. Ni mbaria uria ngwenda, iti ni unjara. Ati ni mbaria uria ngwigua, ni gwaji gwetu turi. Ni mina uria ngwenda, ni gwaji gwetu. Ciagwata kuuma gaiti gwitia ruguru, umotho mwanka bwa urio, guti angi ugwata mataro. Mwago FM niko getu.